Эртэ урдын сагта Намза талын хойморто нарихан хара моритой Нагадаар мэргэн гэгшэ ангуушан байба гэнэ. Энэ Нагадаар мэргэн гэжэ һамганиинь, дүү басагантаяа гурбуулханаа амидардаг байгаа ха. Нагадаар мэргэн аба эжыһээ энэл ганса дүү басагантаяа үлэжэ үншэрһэн болоходоо, дүү басаганаа эльгэ зүрхэнһөө энхэрээлэн хайралдаг байба ха. Нагадаар мэргэн үдэр бүри ангажа ябана. Хобор шухаг арьяатанай арһые дүүдээ эдлүүлжэ, ангай арһа шүрбэһэ, бугын эбэрэй шуһаар андалдажа асарһан торго дурдам, заһал шэмэгэй али гоёыень дүү басаганаараа һунгуулжа, һүүлдэнь һая һамгандаа үгэдэг байгаа ха. Эдижэ уухадаашье али һайнииень дүү басагандаа жүүлжэ эдидэгтэнь, һамганиинь дургутажа, атаархажа, жүтөөрхэжэ, үрхэлжэ тархияа ганзагалжа, дуран дунда, духан хэлтэгы ябадаг болобо гэнэ. Хэды үдэр бүрхэжэ бүрыһэн тэнгэриин тунгалагшахада, Нагадаар мэргэн холошог ангажа мордобо ха. Һамганиинь энэхэн һамбаанда хоёр гуулин хурабша барижа, дүү басаганайнгаа хонодог гэртэ гүйжэ ошоод лэ: «Дүү басаган, бидэ хоёр гэр гэрэйнгээ мухарта шэгдээд, хонхойлдожо, бухиндажа һуухын орондо хүхиеэ нарьяатай, дуутай шуутай байял. Мүнөө хоюулаа гуулин хурабша ама амандаа хаялсажа, гар нюдэнэйнгээ мэргэниие үзүүлсэжэ наадая», — гэбэ гэнэ. Дүү басаганиинь абгайнгаа хорлохо муу һанаае гаргажа байхыень яажа мэдэхэнь даа: «Болоно, болоно. Иимэ һаа ехэ зугаатай. Үдэршье түргэн үнгэрхэ гээшэ бэд даа. Та яажа һанабат?» — гэбэ. Абгайньшье һанаандань таарһан янзатай: «Ши ама ехээр ангайжа, нюдөө аняаш, би шэдэжэ үзэһүү. Дараадань шинии ээлжэн болохо», — гээд лэ ойртожо, онилжо, хоолой уруунь хос гэсэр шэдээд оруулжархиба. Дүүнь хурабшадань хахаад, хурабшань наашаашьегүй, саашаашьегүй тээгэлдэжэ, удангүй байжа байтараа нюдэниинь илганжа, манараад унашаба. Иихэдэл абгайнь орон дээрэнь хэбтүүлээд, үндэр дэрэ дэрлүүлжэ, гүрөөһэнэй арһан хүнжэлөөрынь хушаад, үүдыень хаб яб хаагаад лэ гараад ябаба ха даа. Нагадаар мэргэн һүниин тэнһээ хойшо бусажа ерэһэн болоходоо, үглөө үглөөгүүрынь оройшог үндэрлэжэ, эртын сайгаа уужа байтараа, дүү басаганайнгаа харагдахагүйдэ гайхажа: «Минии бусажа ерэхэ болгондо юу баряабта, юу намнаабта, юу үзөөбта? Намда хэрэгтэй юумэн байна гү? Посоолхын хоршоонуудаар хүрөөбта гү, саахар амтатан асараабта гү?» — гэжэ мүрдэжэ мүшхөөд лэ эрхэлдэг. «Яагаад мүнөө ерэнэгүй гээшэб?» — гээд лэ һамганһаа һурахадань: «Унтажал байгаа юм бэд даа», — гэнэ. Нагадаар мэргэнэй эльгэн мэдэһэн бололтой, һанаандань ехэ аягүй байжа, голоорынь хүйтэ даажа, эб хабгүй бодогдоходонь, өөрөө басаган дүүдэйнгээ унтадаг гэрэй үүдэндэнь ошоод лэ хэды хэды ооглоходонь, шэмээ харюугүй. Мэгдээд лэ үүдыень угза татажа ороод лэ харахадань, орон дээрээ хэбтээд, үхэһэн янзатай байжа байгаа. Нагадаар мэргэн гүйжэ гараад лэ: «Дүү басаган ямаршьегүй һайн байдаг байгаад, гэнтэ яагаад үхэшөө гээшэб, үхэбэ гээшэб даа? Ямар түргэн үбшэн таараа гээшэб? Танда утаһаа өөхэтэй юумэ эдеэһэн гүт, хүйтэн уһа уугааһан гү, али түргэн санха болоо гээшэ гү?» — гэжэ һамганһаа һурахадань, һамганиинь: «Би үсэгэлдэр нэгэ үдэр гэртэнь ороогүй лэ даа. Тэрэшье ерээгүй, яаһаниие би яажа мэдэхэ гээшэбиб?» — гэжэ шууд тулгана ха даа. Нагадаар мэргэн өөрынгөө гэртэнь гүйжэ ороод лэ, дүү басаганаа эрьюулжэ, урбуулжа үзөөд лэ, ямаршье оо сэбэ олоогүй. Үршэ зүрхэнһөө бодожо хайрладаг ори ганса дүү басаганаа алдаад лэ, ори бархи орилжо гашуудна. Тиигээд лэ Нагадаар мэргэн өөрөө хуһан шарга дархалжа, үйһөөр хуурсаг зохёожо, дүүгээ хуурсаглаба. Хуурсаг досоонь алтан мүнгэн эдлэл, бэһэлигыень, бугаагыень, шэхэнэй сахариг зэргэ өөрын шэмэглэлнүүдыень бултыень хэжэ, торго дурдам, шэлүүһэнэй арһаар хушаад. Хамагай дошхон, хамагай бүдүүн бугаяа шаргада оруулжа, энэ буга хаана хүрэжэ зогсоо һаань, тэрэ газар басаган дүүгэймни оршохо газарынь болохо болтогой гээд лэ, бугаяа шабхадажа үргөөгөөд лэ, харгышалба гэнэ. Буган үргэһэн хүсэндөө ум хумгүй гүйжэ, уула хадые дабажа, гүбээ хүндые шубталжа, нюдэ алдам гоё талые туулажа ябаһаар, нэгэ айлай газаагуур үнгэрхэдөө, шаргын үглөөбын бургааһан забюурхан таһаржа, бугашье шаргаһаа мултараад, саашаа гүйгөөд ябашаба гэнэ. Хуурсагтай шаргашье тэндээ үлэбэ ха. Иигээд лэ энэ айлай хүнүүд ехэ гайхалдажа ошоод лэ, үйһэн хуурсагые ангайлгажа үзэхэдэнь, халюу шэлүүһэнэй арһаар бүхэли бэеыень хушаһан бараг лэ 17-18 наһанай гоёхон басаган хэбтэнэ ха. Нүгшэһэн удаганшье юм гү гэхэдэ, удаганай хэрэгсэл нэгэшье үгы. Юуншье болоо һаа болог гэлсээд лэ, аба эжы хүбүүн гурбуулаа эбтэй хабтайхан дүмэжэ үргөөд лэ, гэртээ оруулжа, хоймортоо юумэ түшүүлээд лэ һуулгахадань, нюдэниинь ялаганаад, үхэһэн амидынь мэдэгдэхэгүй байна. Бэень халуун шэг байна гэнэ. Бэень халуун шэг байхада лэ үбгэнтэн гэнтэ юу һанаһаниие бү мэдэе. Тэрэнэй зоо нюргыень шодруулжа, хэды хэды шаахадань, басаганай аман зосооһоо шара гуулин хурабша гингар дангар гээл газарта унашаба гэнэ. Басаган ухаа һэгээ орожо харахадань, хажуудань нарин үндэр бэетэй, хүрин улаан шарайтай хүбүүн хоёр наһатантаяа ама аманһаа: «Амяраа, амяраа!» гэлсэжэ баярлажа байна гэнэ. Басаган хаана хүрэһэн, юун боложо яаһаниие мэдэхэгүй, танижа мэдэхэгүй, харагдаа үзэгдөөгүй зонууд өөрын түлөө баярлажа байхадань сэдьхэл уярба ха. Иигээд лэ басаганай бэе удаангүй уг хэбтээ орожо, энэ айлай эрхэ хайратай бэринь болобо гэнэ. Үдэр һара гэгшэмнай нюдэ ирмэхэ зуура үнгэржэ, нэгэ мантайһан сагаан хүбүүтэй болобо. Нэгэ үдэр хадам эжынь ашаяа тэбэреэд лэ: «Нарихан хара морьтой Нагадаар мэргэнэй зээхэн лэ даа, бүүбэй, бүүбэй, бүүбэй. Намуун бэриимни бүүбэйхэн даа, бүүбэй, бүүбэй, бүүбэй. Харалдай мэргэнэй хүбүүхэн даа, бүүбэй, бүүбэй, бүүбэй. Хара үбгэнэймни ашахан даа, бүүбэй, бүүбэй, бүүбэй һэн», — гэжэ ашаяа бүүбэйлжэ, һаатуулжа, унтуулжа байхыень, яг эдэнэй хажуугаар үнгэржэ ябаһан Нагадаар мэргэн дуулаад лэ: «Энэ бүүбэйн дуунай досоо хүнэй нэрэ яагаад минии нэрэтэй адли гээшэб? Дүү басаганаймни нэрэтэй адли гээшэб? Аб адлихан байна гээшэ даа. Адли нэрэтэй зон байхаар бодоходо, аха дүү хоёрой нэрэтэй яг адлихан байха гэдэгынь гайхамаар, гайхамаар», — гэжэ һанажа, юу гээшэ һаа, энэ айлда орожо, аяга сайхан уужа, юун гэдэгыень нэгэ хянаад, гэртэнь оробо ха. Ороходо, нэгэ наһатай хүгшэн зүүн орон дээрэ һуужа, бишыхан хүүгэдые үлгыдэнэ, бүүбэйлнэ. Нагадаар мэргэн мэндэ амаршалаад лэ: «Эльбэрэлтэ танай һаяын дуулаһан бүүбэйн дуунтнай яаһаншье һонин һайхан бэ, би газааһаатнай шагнааб. Та дахин нэгэ дуулажа үгэжэ болохо гү?» — гэжэ гуйхадань: «Айлшан та намһаа баахан залуугаараа пеэшэн дээрэ байдаг домботой сайһаа барижа байгыт. Бэримни удахагүй ерэхэ даа. Хүгшэн минии харахада, та аянай хүн байлтайт, ядаржа зүдэрһэн байхат, бишье аягалхал байгаал даа. Тиигээд энэ бумбуур сагаан ашаһаа төө холодожо шадахагүй байнаб даа», — гээд бүүбэйн дуугаа дахин аянгалба. Бүүбэйн дууень шагнаһан Нагадаарай нюдэн нёлбоһониинь хамарайнгаа хоёр хажуугаар урдажа, үбэр хормой дээрэнь тос тос гэн дуһална. Тиигээд лэ: «Намуун бэри гэдэгтнай хэн гээшэб, али нютагай хэнэй басаган бэ?» — гэжэ һурана. Тиихэдэнь хүгшэн: «Манай бэри, манай бэри гү даа». Тиихэдэнь лэ Нагадаар мэргэн һураба: «Танай бэри мүнөө хаана байнаб, хаанашааб, эндэ бии гү?» — гэжэ һурахадань, үнэншэ сагаабар энэ наһатан нэгэ наһандаа худалаар үгэ яряагүй болоходоо Шууд лэ иигэжэ хэлэнэ хадаа: «Манай бэриин хэлэхээр һаа, холын, холын газарай хүнби, холо газарай хүн гэдэгээ би мэдэнэб даа», — гэнэ. Тиигээл хүгшэн үгыень залгажа хэлэнэ: «Бэримнай хэлэдэг һэн, би Нагадаар мэргэн гэжэ ахайтай һэм би гэдэг һэн. Манайхишье мүнөө болотороо алтан худа урагайнгаа холбоотон сүлбөөтэниие хаана байдагыень олоод дэбжэжэ, һураг табидаг лэ гэдэг, шэмээ гарадаггүй. Манай энэ бэри һаа үйһэн хуурсаг досоо хаагдаһан, бурхан сахюусан богдо ламхай үршөөжэ, буга уруулжа, манай газаа хүргөөд ерэһэн байгаа лэ даа. Тиигээшье бэримнай яридагаар һаа, манайхин үхэбэ гээд намайе оршуулжа хаяһан байха», — гэдэг гэнэ. Энээниие дуулаһан Нагадаар мэргэн осолгүй юмни, түрэһэн дүү басаган мүн гэжэ мэдэжэ: «Худагы, худагы, алтан худагы юмни. Би һаа танай дуунда байдаг Нагадаар мэргэн гээшэб, танай худатнай лэ даа», — гэбэ гэнэ. Тиихэдэнь лэ хүгшэнтэн мэгдэжэ һандаржа, асаяа орхишоод лэ, худынгаа араһаа боолтотой юумэхэн задалжа, золгохо юм бэдэрбэ. Тиижэ байтараа хэлэбэ: «Үгы, үгы, би яашаа гээшэбиб даа. Үбгэнэйнгөө түрүүн золгохо гэжэ гээшэ үгы. Зүнэгэй заха ерэхэдэ, иигэжэл гурим ёһоо төөринэ», — гээд газаа гаража: «Бэри, бэри, түргэн ерэ даа. Тэрэхэн аргалаа орхи даа саашань», — гэжэ ооголбо ха. Намуун басаган дороо газааһаа ерээд лэ, орожо, ахайгаа хараад лэ, гарыень барижа, тархяа энгэртэнь няалдуулаад лэ, энгэрээ нэбтэртэр уйлаба. Ахайнь дүүгэйнгээ зулайе эльбэн эльбэн байжа: «Дүүдэймни, бү уйла даа, эжы болоһон хүн уйладаггүй юм байха. Ахайнь хэды хонохо даа, ярилдахабди даа», — гэбэ гэнэ. Тиигээд лэ дүүгэйнгээ нилээд намжуун тогтуун болоһон хойно дүүгээ аргадажа: «Зэ, түрүүн тэрэ удаа минии гэрһээ мордохо үедэ ши ямаршье янзагүй һайн байгаа гээшэ һэн бэзэш даа. Яагаад гэнтэ үхэжэ ябабаш даа? Баһа яагаад амяаршоо гээшэбши? Али шимнай хубилгаан дүрэ, бурханай бүрилбэ гээшэ гүш?» — гэхэдэнь, басаган дүүнь ута ута һанаа алдажа, абгайнгаа хэһэниие нэгэ нэгээр хэлэбэ. Тиигээл ахайдаа эрхэлһэн янзатай, баһа хүсэһэн янзатай хэлэнэ гэнэ: «Ахай, та ёһо гуримые ехэ сахижа дахадаг баатар хүн гээшэбтэ. За, иимэ болоходоо, абгай хэды хара сэдьхэл, муу һанаатай байгаашье һаань, та бү хорложо зобоогоорогты. Тэрэ үзэхэ юумэеэ өөрөө бэдэржэ үзэхэ, зобохо саг байха байлгүй даа. Та бү ошогты гэртээ, манайда байгыт», — гэбэ гэнэ. Иигээд лэ ахайнь хэлэнэ: «Ши даа, дүү лэ хэлэжэ һанаһанаа ярибаш даа. Тэрэшни тиимэ. Абгайдашни тамын нүхые гэшхэхэ саг ойртоһон байха. Тэрэ өөрөө олуужан даа. Гээшье һаа би бусахаб. Аба эжын алтан тоонто нютагаа, һууряа хаяжа, хубхайруулжа болодоггүй юм даа. Гал голомтоо орхижо хаядаггүй юм байха. Абын хүбүүн би адаг наадахадаа, энээхэниие бэелүүлхэб», — гэбэ гэнэ. За, иигэһээр байтарнь лэ үбгэн ерэбэ, хүбүүниинь ерэбэ. Үбгэн хүгшэн, хүрьгэн басаганиинь үхэр хони гаргажа, үетэн зониие залажа, ойро дүтын зон арадаа суглуулжа, үдэр һүниин найр хэжэ, Нагадаар мэргэниие хүндэлбэ. Иигээд лэ жэнхэни гал худа ураг барилдаба. Иигэжэ найрлаһанайнгаа һүүлдэ Нагадаар мэргэн нютагтаа мордожо, байһан һууһан газар газартаа баян буянтай, амгалан тайбан амидаржа, амбандаа һайхан жаргаба гэнэ.